ኦሪት ዘልደት ምዕራፍ 15። ወእምድኅረ ዝንቱ ነገር ኮነ ቃለ እግዚአብሔር ኀበ አብራም በራእይ ወይቤሎ ኢትፍራህ አብራም አነ አጸንዐከ ወዐስብከ ብዙኅ ጥቀ ውእቱ በኀቤየ። ወይቤሎ አብራም ምንተ ውእቱ እግዚኦ ዘትሁበኒ ወናሁ እመውት እንዘ አልብየ ውሉድ ወናሁ ወልደ ማሴቅ ዘደማስቆ ዘይብልዎ ኢያውብር ዘእምነ ትውልደ ዘመድየ ውእቱ ይወርሰኒ። ይቤ አብራም እስመ ሊተ ኢወሀብከኒ ዘርአ ትውልደ ዘመድየ ይወርሰኒ። ወበጊዜሃ ኮነ ቃለ እግዚአብሔር እንዘ ይብል ኢይወርሰከ ውእቱሰ ካልእ ይወፅእ እምኔከ ወውእቱ ይወርሰከ። ወአውፅኦ አፍአ ወይቤሎ ነጽር ውስተ ሰማይ ላዕለ ወኆልቆሙ ለከዋክብት ለእመ ትክል ኆልቆቶሙ ወይቤሎ ከማሁ ውእቱ ዘርእከ። ወአምኖ አብራም ለእግዚአብሔር ወተኆለቆ ሎቱ ጽድቀ። ወይቤሎ አነ ውእቱ እግዚአብሔር አምላክከ ዘአውፃእኩከ እምነ ምድረ ከላውዴዎን ከመ አሀብካሃ ለይእቲ ምድር ትትዋረሳ። ወይቤሎ እግዚኦ በምንት አአምር ከመ እወርሳ? ወይቤሎ ንሣእ ለከ ላህመ ዘ3 ዓመቱ ወጠሌ ዘ3 ዓመቱ ወበግዐ ዘ3 ዓመቱ ወማዕነቀ ወርግበ። ወንሣእ ከማሁ ኵሎ ዘንተ ወምትሮሙ እምነ ማእከሎሙ ወለአዕዋፍሰ ኢትምትሮን። ወወረዱ እልክቱ አዕዋፍ ላዕለ ዝክቱ ዘመዶሙ ዘተመትሩ ወነበረ አብራም ኀቤሆሙ። ወሶበ የዐርብ ፀሐይ ድንጋፄ መጽኦ ለአብራም ወናሁ ግሩም ጽልመት ወዐቢይ መጽአ ላዕሌሁ። ወይቤልዎ ለአብራም አእምሮ አእምር ከመ ሀለወ ለዘርእከ ፈላሴ ይኩን ውስተ ምድር እንተ ኢኮነት እንቲአሆሙ ወይቀንይዎሙ ወይሣቅይዎሙ ወያጼዕርዎሙ 400 ዓመተ። ወለውእቱሰ ሕዝብ እለ ይሣቅይዎሙ አነ እኴንኖሙ ወእምድኅረ ዝንቱ ይወፅኡ ዝየ ምስለ ብዙኅ ንዋይ። ወአንተሰ ተሐውር ወትገብእ ኀበ አበዊከ በርስእ ሠናይ። ወበራብዕ ትውልድ ይገብኡ ዝየ እስመ እስከ ይእዜ ኢተፈጸመ ኃጣውኢሆሙ ለአሞሬዎን። ወሶበ ኮነ ጊዜ ይዕርብ ፀሐይ መጽአ ነድ ወመጽአ እሳት ወመጽአ እቶን ዘይጠይስ ኀለፈ እንተ ማእከሉ ለውእቱ ዘተመትረ። ወበይእቲ ዕለት ቅድመ እግዚአብሔር ለአብራም ዘአሰፈዎ ወይቤሎ ለዘርእከ እሁባ ለዛቲ ምድር እምነ ፈለገ ግብጽ እስከ ፈለግ ዐቢይ ፈለገ ኤፍራጥስ ዘቄኖስ ወዘቄኔዜዎስ ወዘቄሜሌዎስ ወዘቄጥሮስ ወዘፌሬዜዎስ ወዘፈራዮን ወዘአሞሬዎን ወዘከናኔዎን ወዘጌርጌሴዎን ወዘኢያቡሴዎስ።